Mui siríf e bídiyo wa yián ohomangori banamodde, yar ek bosór age ne 6 mac age Ruháingare Bormát di feçáibolla añáráre besa kina goittó accíl dé lidar hínin hoçé, lidar hínin hoçé, lidar hín hoçé. Onorá tó añáráre bisitó accíla, onorá tó añáráre bisitó accíla. Yá kalla héçe mari féledde manúic, híinoré kalla onorá basai nofarónde. Onorár lidar, onorár folothis híin tó behás zargói. Lidar uin hoçé giyé, yá 6 mac age, ek bosór age añáráre bisitó accíl dé lidar híin hoçé giyé. Añára dassé Bormát fargará dibollá dassé fous goijjíl dé, théllil dé, lidar híin hoçé giyé. Aziya dassé idóggún manúic mari félaiyé dé. 5 taríkor din idóggún manúic mari félaiyé dé. Hon lidar wáiye át di faijjó, hon lidar wáiye ekká gorí hélp gorí faijjó, hon lidar wáiye lac híin oddó loizai faijjó, lac híin oddó iddurat mazé dassé fori táikke dé. Éçe dassé onorá mazé mazé aiyére dassé onorá hodún Bormát de manúic dito sóde wá. Híba dassé onorá hondilla folothis. Mui eggúa Ruháingga fua de hétalla mottú yían hók asé dé. Mui eggúa Ruháingga fua de hétalla yían mottú hók asé dé. Mui zudi aziya sócalot táki ar zudi mui zudi abas notuló modde tákile, oinno bái aindó dassé abas notulíbou. Añára zudi moidanot has gorí nofarí de tákile, ziín niki sócal wákar ókkol asó, sócal wákar híinottú dassé hámaka abas tulón sa. Abas tulíle ki añára zan zaibói dé né? Híndilla zan zoggói. Háli Arkanor mazé ekku cáñte 500, 600, 300, 200 manúic zudi mori faijjé tákile tuáñr zanor dán, zanor kalla kodor gorá foredde. Híin ó añára dhíkka manúic nóni. Azi e bídiyo ó lidarolla banamodde ze tará niki añáráre yar age bisitó accíla. Onorá sai, añáráre tó héçe fatáita onorá, añára yó tó mori zaitam gói. Onorá añárar zanor sefthi loi faitta né? Ar añárar zanor sefthi loi faródde tákile, asé dé manúic híinor zanor sefthi kalla onorá loi nofarónde. Ekbar hón sai onorá. Onorá folothis mazé híin gólaiya nái néki, manúcoré basa de, yían ki gólaiya nái néki? Onorá folothis mazé cúdu yían asé dé néki Bangladecór mazé manúic táke dé Bormát zongói, cúdu onorár mussús yían néki Arkanor mazé manúic asé dé yíanolla onorá nobáfo néki? Ekkán aziya 5-6 mac óizar goi dé, ekkán daken hítarallá honó ekkán bálai añárar torfóttu noza, añárar lidaror torfóttu noza, ar giyé dé ói tákile yó huntú giyé dé dassé añára sóke nodekí. Mui siríf e bídiyo wa yían ohomangori banamodde, yar ek bosór age ne 6 mac age Ruháingare Bormát di feçáibollá añáráre besa kina goittó accíl dé lidar hínin hoçé, lidar hínin hoçé, lidar hín hoçé. Onorá tó añáráre bisitó accíla, onorá tó añáráre bisitó accíla. Yá kalla héçe mari féledde manúic, híinoré kalla onorá basai nofarónde. Onorár lidar, onorár folothis híin tó behás zargói. Zuissé manúic beggúlun hótom óizar goi dé ói tákile onorár folothis, onorár buddí, onorár dondolot, onorár demak buddí híin hoçé eribá dé, ekká gorí hoói aiyó na. Bídiyo wa bicí giya gorí banai giyé, mui kóma somzó uissé hoiyóm dé, éçe zudi búl loi fai tákile bura bái hísafe dassé kóma gorí dibá. Ar e hotágin oinno báiyor hañsé yó gon lagi dé tákile oinno báiyor hañsé hámaka foóñsaiyó. Mor súal abar ennán, ziín néki añáráre bisitó accíl lidar ókkol, lidar híin yá hoçé, añáráre bisitó accíl dé lidar híin hoçé. Dua goijjá báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.